Mɛyiwanna, mì bo kaabɔ ɖo ojlɛ ogbɛsusu gege hwenu. To kan ehe ji, mí na tindo jlɔjɛ gbɔn jɔmiɔn Klisti Jesu tɔn dali, na ɖo nɔ la wɛn ɖagbe, kpoɖɔ na ɖo ma xomɛjlaɖoxo. Mí na sɔ nɔ ma nukpinkplɔn gbɔn owe wiwe dali, kɛlɛ ɖiɖe asisa ogbɛsusu gege Klisti tɔn jlo ɖo. Gbɔn jɔmiɔn etɔn lɔ ɖokpo lɔ kɛɖɛ dali, mí na sɔ nɔ tindo ojlɛ ɖiɖe gbigbɔ etɔn na gɔkɔ na mí gbɔn, na ɖo xoɖɛ na maɖogannɔ lɛ, awufiɛsanɔ lɛ, mɛhe nukun do bia lɛ, asu kpo asi kpo lɛ, hwɛndo he tin to tukla mɛ lɛ, kpoɖɔ akɔta lɛ. Un vɛ mì, na mì ni tunwun to mìtɔn ayi, na ɖo ɖo mima ɖo ogbɛsusu gege lɔ mɛ, kpoɖɔ na ɖo mɔ yi to gɔfla mɛ kpatakpata. Mɛyiwanna, mí yi okpɛ do na Jiwheyɛwhe tɔ, ewɔ he sɔ hɛn mí mɔ ehe nyi ojlɛ Paki tɔn, okuzan, finflin okuzan kpo fɔnsɔnku Jesu Klisti tɔn kpo, bɔ e lan xwe 2000 ji, mɛhwlɛngantɔ ko wa ku do gbɛtɔ sin ota mɛ, bɔ e to titengbe ɖɔ gbɛtɔ ɖe kpekpe he ji sɔn nyɔnu xomɛ ɖo na nyi hwlɛngan mɔtɔ, hwɛ co do ku. Bɔ ma ɖo dɛn to xo na mɛ klewun enɛ lɔ mɛ, mì gbɔ egbe lɔ mí na lilɛ jɛ weta mítɔn Ezekiɛli ota 24tɔ ji, bɔ e hia ɖo le: Kpoɖɔ to oxwe 8tɔ mɛ, to osun 10tɔ mɛ, to azan 10tɔ osun lɔ tɔn mɛ, oxo Oklunɔ tɔn sɔ wa de ɖɔmɔ, visunnu gbɛtɔ tɔn, hiɛ wlan onyi azan lɔ tɔn, yeɖɔ azan ɖokpo he lɔ tɔn. Axɔlu Babilɔni tɔn ɖo ɖɔ ɖo Jelusalɛm ji to azan ɖokpo he lɔ mɛ. Bo do lo ɖe xlan oxwe atɛnɔ lɔ, bo ɖɔ xlan ye ɖɔmɔ, le wɛ Oklunɔ Jiwheyɛwhe ɖɔ, ze odlan lɔ do ado ji. Ze do ado ji bo sɔ kɔn osin do e mɛ. Bɛ jaja etɔn do e mɛ, yeɖɔ jaja ɖagbe ɖagbe ɖokpo, asa lɔ kpo abɔ lɔ kpo. Yi oxu cincian lɛ ɖo gɔ ɛ. Yi cincian sɔn lɛngbɔkpa lɔ mɛ, bo bɛ ohun lɔ kpli ɖo oglɔ nɛ ga, bo e ni fiɛ ɖagbe ɖagbe. Mɔ wɛ bɔ e ni sɔ akun sin oxu etɔn lɛ tɔn to gblagbla etɔn mɛ. Enɛ wutu, le wɛ Oklunɔ Jiwheyɛwhe ɖɔ, dindɔn hlan to ɖaxo ohunnɔ lɔ, hlan odlan lɔ funfunyɛn mɛhe tɔn tin to e mɛ, kpoɖɔ funnyɛn funnyɛn mɛhe tɔn ye ma hɛn yi sɔn e mɛ, hɛn jɛgbonu hwɛnyi hwɛnyi. Ye ma hɛn mima ɖe flɛ jɛ e ji gba, na ohun etɔn tin to gblagbla ewɔ tɔn mɛ. Ewɔ ze ɖo ose gbogbo lɔ ji. Ewɔ ma kɔn ɛ ɖo ayigba lɔ ji gba, na ɖo nyi kɔgudu ɖo shiɔn, na e ni ɖo hɛn oxomɛ wlu, na ɖo xɛ ji wa, na ɖo nyi axɔsu yi. Nyɛn ko ze ohun etɔn ɖo ose gbogbo ji, na e ma na do nyi nu shiɔn do ba. Enɛ wutu, le wɛ Oklunɔ Jiwheyɛwhe ɖɔ, dindɔn hlan oto ɖaxo ohunnɔ lɔ, nyɛn ga na hɛn okiti lɔ klo. Okiti ɖo nanke lɔ ji, hɛn miɔn lɔ ji, sɔ akun sin agbasalan lɔ ɖagbe ɖagbe, bo sɔ basi otɔnkpan lɔ titli, bo sɔ gbɔ ye ni mɛ oxu lɛ lɔ. Hwenɛnu ze e ɖo akan etɔn lɔ ji vɔtɔ na e ni ɖo nyi miɔnawu, kpoɖɔ oganvɛ etɔn ji, kpoɖɔ na ojiho etɔn ni ɖo nyi yiyɔ to e mɛ, na fun nyinyɛ etɔn ni ɖo nyi vivasudo. Ewɔ ko yi azɔn ɖe hɛn agbɔkpe mi, kanso fun nyinyɛ etɔn ɖaho ma jɛgbonu yi sɔn ewɔ mɛ gba. Fun nyinyɛ etɔn tin to miɔn lɔ mɛ. Na wantuntun jihonɔ towe, na nyɛn ko klɔ we, bɔ hiɛ ma nyi kiklɔ wutu, hiɛ ma na sɔ nyi kiklɔ sɔn ojiho towe mɛ ba gba, kaka nyɛn ko ɖo hɛn we jɛ gbɔjɛ mɛ hlan hiɛ dali. Nyɛn Oklunɔ ko ɖɔ ɛ, e na wa jɔ. Nyɛn na sɔ basi, nyɛn ma na yi gigo gba, mɔ nyɛn ma na hwla ɖayi, mɔ nyɛn ma sɔ to linlɛn na diɔ. Kɛɖɛ ɖi aliho towe lɛ kpoɖɔ kɛɖɛ ɖi wiwa towe lɛ wɛ ye na dahwɛ na we, wɛ Oklunɔ Jihweyɛhwe ɖɔ. Oho Oklunɔ tɔn sɔ wa de ɖɔmɔ, visunnu gbɛtɔ tɔn, dayi e go, nyɛn yi nulimɛ ɖokpo ɖo yi ojlo nukun towe lɛ tɔn sɔn de we. Kanso mɔ hiɛ ma na blawu kavi viavi, mɔ odasin towe ma na sa. Hunwɛn nyi abɔɛnɔ, a basi awubibla ɖe na ociɔ blo. Bla tabla towe ɖo oji we, bo yi afɔkpa towe ɖo afɔ towe lɛ. A cinyɔn nuflo towe lɛ blo, a sɔ ɖu akla gbɛtɔ tɔn blo. Mɔ wɛ nyɛn ɖɔho hlan gbɛtɔ e lɛ to afɔnnu, kpoɖɔ to hwejayi asi ce ku. Nyɛn sɔ wa to afɔnnu ɖile ye ɖegbe na mi ɖo. Gbɛtɔ yi lɛ sɔ ɖɔ hlan mi ɖɔ, bɔ hiɛ ma na ɖɔ na mi nuhe onu he lɛ nyi hlan mi wu lɛ, bɔ hiɛ ɖo wa mɔ? Hwenɛnu wɛ nyɛn ɖɔ hlan ye ɖɔ, oho Oklunɔ tɔn wa de ɖɔmɔ, ɖɔho hlan ohwe Izraɛli tɔn ɖɔ, le wɛ Oklunɔ Jihweyɛhwe ɖɔ, dayi e go, nyɛn na flu fiwiwe ce, osakla huhlɔn mitɔn tɔn, ojlo nukun mitɔn tɔn, kpoɖɔ awubla alindɔn mitɔn tɔn, kpoɖɔ visunnu mitɔn lɛ kpo vinyɔnu mitɔn lɛ kpo, mɛhe mi wu lɛ jo ɖayi godo lɛ na jai gbɔn ohi lɔ dali. Mi wu lɛ na sɔ wa ɖile nyɛn ko wa ɖo. Mi wu lɛ ma na cinyɔn nuflo mitɔn lɛ gba kavi ɖu akla gbɛtɔ tɔn lɛ tɔn gba. Otabla mitɔn lɛ na tin to ota mitɔn kpoɖɔ afɔkpa mitɔn lɛ kpo to kpo to afɔ mitɔn lɛ. Miwlɛ ma na blawu kavi vi avi gba, shigba miwlɛ na tɔn kpo yi onylanwa mitɔn lɛ mɛ, bo sɔ nɔ do avihan ɖe hlan mɛ ɖevo dali. Le wɛ Ezekiɛli na nyi ohia ɖe hlan mi do, kɛɖɛɖi ehe ewɔ ko wa lɛ kpo wɛ miwlɛ na wa. Hwenuena ehe wa, hwenɛnu wɛ miwlɛ na nywɛ ɖɔ nyɛ wɛ Oklunɔ Jiwheyɛwhe. Kpoɖɔ hiɛ ovi sunnu gbɛtɔ tɔn, be e ma na nyi to azan lɔ mɛ, hwenuena nyɛ yi figangan yetɔn sɔn ye si, ayajɛ gigo yetɔn tɔn, ojlo nukun yetɔn lɛ tɔn, kpoɖɔ zize ɖaga alindɔn yetɔn tɔn, visunnu yetɔn lɛ kpo vinyɔnu yetɔn lɛ kpo, na to azan nɛ mɛ, ewɔ he hɔngan na wa jɛ ɖe ye na do hɛn we na do yi oto towe lɛ ɖo se. To azan nɛ lɛ mɛ ye na hun onu towe hlan ewɔ he ye hɛn hɔngan. Hiɛ na sɔ ɖɔ xo, bo na sɔ nyi nubɔkpɔn ba gba. Mɔ wɛ hiɛ na nyi ohia ɖe hlan ye ɖo, mɔ wɛ hiɛ na nyi hia ɖe na ye ɖo, bɔ ye na sɔ nywɛ ɖɔ nyɛ wɛ Oklunɔ. Bɔ weta lɔ, nyi lɔsu kpakpa ɖe yi gungbe lɔ hia tɔ, oxogbe ɖelɛ tin bɔ e wa nyi na mi ɖɔ mlɔ, n ɖo na yi kpɔn ehe nyi français gbe sin owe wiwe mɛ, na ɖo sigan ɖo nyɔ tun mɔ etɔn lɛ, bɔ n ylɔ ota ɖe na lɔ ɖɔ ehe nyi ɖekpo linsinsinyɛn Jiwheyɛwhe tɔn. Ɖekpo linsinsinyɛn Jiwheyɛwhe tɔn. Bɔ etɛ ka hɛn ɖekpo linsinsinyɛn Jiwheyɛwhe tɔn? Ni mi mɛ ɖo to oweta lɔ kɛɖɛkɛɖɛ, mi na mɔ ɖɔ eyin mi ma ɖo awe na eɖe, akpa titan ɖɔ xo hlan ehe nyi oɖekpo sɔn linsinsinyɛn Jiwheyɛwhe tɔn mɛ ɖo hlan Jelusalɛm he nyi vivasudo etɔn, bɔ e nɔ ɖɔ kpodo Jelusalɛm tɔn. Bɔ etɛ ka wɛ hɛn okpodo Jelusalɛm tɔn lɔ wa? Ni mi nyi to ɖo nu e mi ko ma ɖayi lɛ tɔn, mi na nyi fiflin na mi ɖɔ mɔ lɔ, mi ɖɔ ɖe xomɛgble lɔ, xomɛgble Jiwheyɛwhe ɖo, bɔ e ɖɔ sɔn ɖevi etɔn Ezekiɛli sin nu mɛ ɖɔ emi na sa aɖi etɔn ɖo ye go jan wɛ. Bɔ mi wo ɖɔ hwla susu ɖɔ eyin Jiwheyɛwhe ja aɖi etɔn sa gbe, nukun ɖe mlɔ mɔ e bɔ e nɔ wa, ehe o, gbɛtɔ ɖe sin ayiha mɛ wɛ e gan biɔ, kabi na gbɔ do, na ɖo sigan do fɔn do ehe nyi onɔzo mɛ lɔ tɔn ji. Bɔ to weta ehe lɔ mɛ, mi na mɔ ɖɔ bibɛ lɔ nu, ye ɖɔ ɖe ehe nyi Babilɔni sin axɔlu na fɔn cite, na ɖo jɛ ehe nyi Jelusalɛm ji, bo na ɖo cɔ ɛ, bo na ɖo ɖu do e ji, xo avun kpo e kpo na ɖo ɖu do e ji. Bɔ ehe nyi olo wu jɛn wɛ Jiwheyɛwhe gbɛ kpo to dido na Ezekiɛli na ɖo ma oxo lɔ kpodo e kpo. Bɔ ni mi na lin tamɛ kpɔn ɖe ji, mi na mɔ ɖɔ e ɖɔ ɖɔ olan ɖe wɛ, kanlin ɖe wɛ bɔ ye huhu, lɛngbɔ, bɔ e hu. Bɔ e ɖo na ɖe abɔ ɖo vo, ɖe asa ɖo vo, bɛ oxu lɛ ɖo oganzɛn lɔ sin odo. Oganzɛn lɔ lɔsu ɖo na nyi oganzɛn he ko ɖu kpo. Yovogbe yɔ ɖɔ rouille. Yovogbe yɔ ɖɔ rouille. Bɔ gungbe yɔ to fi le ɖɔ, njawe ma tin bo na mo. Gungbe yɔ to fi le, nkɔ etɔn e yɔ ɖɔ funyinyɛ, bɔ n ɖɔ han, etɛ ka nyi mɔ? Bɔ wa yi kpɔn to yovogbe mɛ bɔ a mɔ ɖɔ rouille wɛ e ylɔ ɖɔ mɔ. Donc e to ɖiɖo hia ɖɔ ganzɛn ɖe mɛ e na bayi te lɔ, e na ɖa o, he lɛngbɔ he sin abɔ e ɖe ɖo vo ati asa e ɖe ɖo vo. Ganzɛn lɔ e ko na nyi ganzɛn ɖe ko ɖu kpo, oganvɛnɔ wɛ bɔ e ko ɖu kpo bɔ e ko tin do funnyinyɛ, bɔ funnyinyɛ nɛ lɔ sɔ ɖe, ganzɛn lɔ na to ji kpo lan lɔ kpo bɔ e bɛ oxu lɛ ɖo do. Mɛnu wɛ to ganzɛn lɔ nyi? Ganzɛn lɔ e do ylɔ, Jiwheyɛwhe do ylɔ lɔ Jerusalem. Toli olo ɖe to ɖiɖo nɛ lɔ e ɖo na yi lɔ yi wa. Ehe mi flin, eyin mi kpɔn nu e nɔ ɖɔ nukpɔnnu film ɖe e nɔ bayi to awɔnlin lɛ nɔ bayi bɔ e nɔ mɔ ɖe aho ye nɔ wa aze sin azɔn ɖo to zan ji bɔ e na ze ganzɛn ɖa to ji bo na hu kanlin lɔ bo na ylɔ kanlin lɔ ɖɔ mɛ ɖe e ja ɖuɖu gbe wɛ. Ni mi kpɔn e tayi ɖi nu mɔkɔ ɖe wɛ Jiwheyɛwhe to lo etɔn do na Ezekiɛli, bɔ Ezekiɛli ɖo na basi nu lɛ ɖokpo ɖokpo ma tin do ɖe kpo. Bɔ mɛnu wɛ to lan lɔ lɛ kpodo oxu lɔ lɛ kpo nyi? Mɛ e nyi, e nyi Jerusalem sin otomɛ nɔtɔ lɛ, yewu lɛ wɛ ye ylɔ ɖɔ olan lɔ kpodo oxu lɔ kpo. Bɔ ganzɛn lɔ to adoji ɖo na nyi fifiɔ, bɔ miyɔn he ɖo na fiɔ ɛ lɔ wɛ nyi ahwan ɖe na tɔn sɔn ahɔlu Babiloni tɔn sin ayigba ji ɖo hlan e. Bɔ nudindonatɔ lɛ ni ɖɔ nyɛ n wle awu na e nyi nu ɖe na ma n sɔ nɔ wa lilɛ bo nɔ kplɔn nu he nudindonatɔ to wewe mɛ lɛ ye ɖɔ, ye dindona nu, ye mɔ ɖɔ osun awotɔ he ɖɔ e te nɛ wɛ nyi osun tintan he mi lɛ nɔ ylɔ ɖɔ janvier. Bɔ mɛ ɖe na ɖɔ han, etɛwutu sun tintan nyi sun tintan bɔ xoxo hwenu e nyi sun awotɔ? Ni nyuɛn na mi ɖɔ xoxo hwenu sin nu lɛ gbɛ nɔ ɖiɖe ji, aho ojlɛ hwɛhwɛ hwenu tɔn ze nu lɛ ɖayi ɖo sɔn Jiwheyɛwhe sin alɔ mɛ ɖo hlan gbɛtɔ lɛ, hwɛco gbɛtɔ ɖe to nukɔn yi na nu lɛ wa ɖiɔ nu sukpɔ. Bɔ ye yovogbe ɖɔ 588 ans avant Jésus-Christ. 588 ans avant Jésus-Christ wɛ e nyi ahwankpa Babiloni tɔn lɔ lɛ ye wa bɔ acɔn e Jerusalem. Bɔ ni mi na ɖo mɔ nukun jɛ otan enɛ mɛ, mi na yi ehe nyi Ahɔlu awetɔ lɛ sin ota 25 bɛlɛ sɔn afɔ etɔn tintan kaka yi vivɔnu. Mi hɛn mi na sɔ mɔ hia to ehe nyi Jelemaya sin owema mɛ, ota 39 afɔ etɔn tintan kaka yi vivɔnu ati ota etɔn 52 bɛlɛ sɔn afɔ ɛnɛtɔ kaka yi kpodo. Bɔ funnyɛ lɔ he Jiwheyɛwhe jlo ɖɔ mɔ ni gbɔn miyɔn mɛ na ɖo yɔ, bɔ e ma nyi yɔ lɔ wɛ nylando he ma tɔn sɔn Jerusalem mɛ. Bɔ ni fiflin na mi ɖɔ e ma nyi Jerusalem o, togun Jiwheyɛwhe tɔn akɔta lɔ blebu, e ma ɖe mɛ ɖe ɖo vo, wɛ to tukla ehe lɔ mɛ gbɔn. Bɔ na ɖo gbɔn tukla ehe lɔ mɛ bɔ ye ma ɖo ɖe mɛ ɖe kpekpe ɖo vo, Jiwheyɛwhe sɔ vɔ yi hɛn tukla lɔ kpla Ezekiɛli lɔsu kpakpa. Kaka bɔ asi etɔn to gbeɖokpo kpɔn fɔn tata bo ku. Bɔ hwɛco asi lɔ na ɖo fɔn bo do ku, Jiwheyɛwhe ko ylɔ bo ɖɔ nɛ ɖɔ xomɛgble he lɔ e na hɛn tukla ɖe wa kpla wɔsu. Shigba ni ma vi avi blo. E ni ma sɔ cɔn avɔ ta blo. Mɔ ni ma sɔ ɖu nuɖuɖu ɖe mɛ ɖe wa ɖɔ n do mɛ ni ciɔku mɛ lɛ, ni ma ɖu nuɖuɖu lɔ blo. Ɖe otabla etɔn ni to ta etɔn, afɔkpa etɔn ni sɔ to afɔ etɔn na ɖo yi wa kɛlɛ ɖiɖe emi jlo ɖo. Nugbo e hɛn mi biɔ akpa awetɔ lɔ mɛ he vasudo tɛmpili Jerusalem tɔn lɔ he ahɔlu Solomoni yi gbigba to jlɛ hwenɛnu tɔn mɛ. Bɔ akpa awetɔ enɛ lɔ wu mɛ wɛ oku asi Ezekiɛli tɔn yi tɛnmɛ te. Bɔ etɛ wɛ mi gan mɔ hia sɔn flɛn? E do dido hia ni mi ɖo kpɔn do hlan mi we tin to ehe nyi alɛnu yɔyɔ sin hwenu. Akpa tintan dodo hia ɖɔ onylando ɖe kpekpe he gbɛtɔ do wa hwenu gbɛtɔ ko yi Kristi Jesu, nugbo e lɔ e jo na mi. Amɔ kɛlɛ ɖiɖe nɔ ɖɔ ɖo ɖɔ e nyi conséquence, nu e tɔn sɔn e mɛ lɛ. Ye nɔ, e ma nɔ nɔ ma ɖu, ye nɔ ɖu jan wɛ. E ma nɔ zɛ mɛ go. E ma nɔ zɛ mɛ go. E nɔ cɛ ɖo mɛ go jan wɛ. Bɔ mɛ ɖe na ɖɔ, bɔ nawɛ n ka na bayi ɖo nu ɖe n ko ci wa lɛ, ma n ɖo sɔ ɖu ale ɖekpekpe tɔn ɖe, sɔ ɖe n tin to alɛnu yɔyɔ mɛ to Kristi mɛ? Gbigbɔ Oklunɔ tɔn wɛ gbɛtɔ ɖokpo ɖokpo nu na kanbiɔ. Nyɛ ma sigan ɖɔ na mi kɛlɛ ɖi ehe nyi omɛ ɖiɖe Jiwheyɛwhe tɔn ɖɔ le wɛ mi na basi, le wɛ mi na basi. Ntoli nyɛ ma nyɔ nuciwa mitɔn. Jiwheyɛwhe kɛɖɛ wɛ nyɔ ɛ. Bɔ ewɔ lɔsu wɛ mi na yi kanbiɔ ɖɔ, a ɖɔ ɖɔ mlɔ eyi mi yi gbe nyinado mitɔn lɛ tɔn, mi na jo ye na mi. Be a ko na jo na mi pɛpɛ, bɔ mi ka sɔ nɔ mɔ sami nde lɛ tɔn, nawɛ mi gan bayi ɖo na lu nu tɔn sɔn sami nɛ lɛ mɛ? Bɔ ni mi yi to ɖo Jiwheyɛwhe tɔn nugbo to ayiha mitɔn mɛ hwihwɛ mɛ, aliho ɖe na tin bɔ e na ɖe na mi, honamɛ ɖe na tin bɔ gbigbɔ etɔn na na mi jan wɛ. Bɔ honamɛ ɖe n gan ma kpodo mi kpo to akpa tintan he ylɔ ɖɔ vivɔnu Jerusalɛm tɔn lɔ nɛ. Akpa awetɔ he biɔ vasudo tɛmpli tɔn lɔ mɛ, he bɛ gbɔn ehe nyi yi asi Ezekiɛli tɔn sɔn Ezekiɛli kpa, e do dohia ɖɔ nugbo, asisunɔ Kristi tɔn to ayigba ji fi ma nɔ ayigba ji fi dɛn kaka doyi doyi. Mi na biɔ gigo lɔ mɛ jan wɛ. Mi na wa biɔ gigo lɔ mɛ jan wɛ. Ovan na ɖɔ nu, mi na yi kpe Kristi to aslɔ mɛ. Wuɖie to alɛnu xoxo mɛ, ye na akpajlɛ etɔn. Ntoli togun ɖe to xo ɖɔ na to alɛnu xoxo mɛ fi, togun ɖe Jiwheyɛwhe ze Ezekiɛli fɔn tite na, na ɖo ɖɔ xo na togun Jiwheyɛwhe tɔn. Bɔ Jiwheyɛwhe wa ɖe asi etɔn lɔ sɔn akpa nɛ. Bɔ e sɔ do dohia ɖɔ mlɔ okpagbe ɖe Jiwheyɛwhe do do na agun etɔn, e ma nɔ ma cɛ. E na cɛ jan wɛ. Bɔ ɖe ye ɖɔ na Ezekiɛli ɖɔ afɔkpa etɔn ni nɔ afɔ etɔn na ma, otabla etɔn lɔmɔ ni nɔ ota etɔn. Hwenu ɖe nu mɔ kɔ na jɔ ɖo, togun lɔ lɔsu lɛ na hɛn vi etɔn lɛ bu, vi sunnu etɔn lɛ na ku do ye mɔ ajiji, vi nyɔnu etɔn lɛ lɔmɔ na ku do ye ajiji. Cigba ye ma ɖo na ɖe kɔ sɔn ehe nyi jo kpikpe Jiwheyɛwhe tɔn, he nyi ɖɔ mlɔ afɔkpa ma ɖo na tɔn afɔ yetɔn, otabla ma ɖo na tɔn sɔn ta yetɔn. Bɔ hia tɛ wɛ mi do ɖiɖe sɔn afɔkpa ma tɔn sɔn afɔ yetɔn go, mɔ otabla ma sɔ tɔn sɔn ta yetɔn? Eyi mi kpɔn wewe mɛ, ye ylɔ avunhonu Kristi tɔn, yisenɔ he tin to Kristi mɛ tɔn lɛ, ɖo ylɔ avunhonu tɛmɛ tɛmɛ, bɔ yovo gbe nɔ ɖɔ ehe nyi ogbakun hwlɛngan tɔn, le casque du salut. Gbakun hwlɛngan tɔn. Bɔ tabla enɛ he to ta na, he ma ɖo na tɔn sɔn ta na ye wɛ nyi gbakun hwlɛngan tɔn. E do dohia ɖɔ mɛ ɖe ma na mɔ jixwe xɛ yi lɛ to hwenu e ovan lɔ na ɖɔ nu, bɔ mɛ Kristi ko wle awu na, he ye lɔsu nɔ te kpo Kristi kpo to awu wiwle lɔ mɛ nugbo, na yi kpe Kristi to aslɔ mɛ lɛ. Yisenɔ ɖe ma ɖo na yi lɛ, ye ma ɖo na gbɛ kɔ sɔn yise go. Ntoli ni mi nyi mɛ ɖe mɛ to ɖo nutɔ to weta ehe nyi Osɔhia lɛ tɔn mɛ, mi ɖɔ ɖe ovan lɔ na yi gbɔn, bɔ mɛ ɖe to ayigba ji lɛ na biɔ tukla ɖaxo mɛ. Tukla ɖaxo ye mɛ na biɔ lɔ, e na hɛn togan to akɔta lɛ tɔn fɔn na ɖo ɖɔ, eyi ɖɔ mlɔ mi na yi Jesu Kristi lɔ jan wɛ, bo ma na li ta yi na mi, bo ma na yi ehe nyi hia he na dohia ɖɔ mi ma sɔ nyi yisenɔ tɔn, be na hu mi. Bɔ finɛ wɛ ye na nyɔ yisenɔ nugbo nugbo te nɛ. Bɔ kanbiɔ ɖe tin, n sɔ flin bɔ e wa ayi ce mɛ din, mɔ gan kanbiɔ we kɛlɛ ɖi yisenɔ. Bɔya a ma yi, bɔya nyɛ lɔsu ma yi. Be mi gbɛ sigan do tu ɖo Jiwheyɛwhe go, sɔ ɖe Kristi sin asi, mɛ cican ɖe lɛ na xɛ gigo mɛ sɔ yi? Be mi gbɛ gan do tu ɖo Jiwheyɛwhe go? Abi mi na nɔ flin mɔ ɖɔ, ma ɖɔ ma mɔ hwlɛngan ɖe nɛ, Jiwheyɛwhe lɔ ma hwlɛn mi gan, ni hwlɛn mi gan ɖayi wɛ, e na hɛn mi sɔ yi gigo mɛ. Ehe o, a ma gan nyi mi lɛn ɖo mɔ. E hwlɛn we gan pɛpɛ, nu ma sɔ to e, awu ma wle mɛ tɔn wɛ sigan hɛn mɛ gbɔ avɔ, gbɔ avɔ ehe nyi gigo mɛ xɛ ji yiyi enɛ lɔ tɔn. Bɔ mɛ ɖe na to ɖiɖɔ din ɖɔ mlɔ, ha, nu e do ɖiɖo hia lɔ, sɔ ɖe nu na jɔ gun, Jiwheyɛwhe na gbɛ do nukun ɖo togun etɔn ɖe ma xɛ jixwe yi, bo na kpɔn ni e na gbɛ ɖa yi kabi e na yi, ɖɔ mɔ e na gbɛ do nukun ɖo mi ji, e na gbɛ do nukun ɖo mi ji, oɖɛ yetɔn wɛ yi nɔ nyi mama to mɛ na jo do ayi lɛ mɛ blo to Jesu sin nyikɔ mɛ, ɖe ce nɛ nyi ɖe ɔsu tɔn ga to Jesu sin nyikɔ mɛ. Shigba ni e sɔ wa gbɔnvo jɛ wɛ, hwenɛnu wɛ mi ma gbɛ kute to nyikɔ Jesu Kristi tɔn wutu. Bɔ ogbakun hwlɛngan tɔn lɔ e ɖona tin to ta mitɔn. Afɔkpa lɔ na ɖo la wɛnɖagbe. Mi sɔ gbɛ sigan sɔ la wɛnɖagbe. Sɔ ɖe ehe nyi agun Kristi tɔn na xɛ ji xwe sɔ yi, nawɛ mi gan ɖo la wɛnɖagbe lɔ gbɔn? Wɛnɖagbe lɔ wɛ na nyi lɔ: A yi hia lɔ blo mɔ. Eyin a yi hia lɔ, vasudo mavɔ mavɔ wɛ. A yi hia lɔ blo. Kpɛ ni e na hu we, yigbe, bo gbɛ sigan do biɔ gigo mɛ hwenu ɖe oku na wa mɔ we. Bɔ wɛnɖagbe enɛ lɔ, e na sinyɛn gbe. Uwɛ akpajlɛ enɛ lɔ wɛ Jiwheyɛwhe do dohia. Bɔ nu ɖe mi sigan sɔ ɖe sɔn ehe nyi vasudo goxɔ tɛmpli lɔ tɔn mɛ. E do dohia ɖɔ mlɔ agbasalan mitɔn ehe lɔ, he nyi goxɔ tɛmpli Jiwheyɛwhe tɔn lɔ, e nɔ nyɔ kpɔn nukun mitɔn mɛ ma. Bɔ mi na la wu, bo na da acɔ, bo na do vɛni, bo na wle bo na ɖa mitɔn, mi nɔ tɔju, shigba ɖeɖovo ɖe ma tin nɛ to Jiwheyɛwhe sin nukɔn. Ɖo dindɔn wɛ ko nyi etɔn. Uwɛ zɔn bɔ mɛ ɖe ko vo ɛ lɛ bo wle bo na Kristi to nugbo nugbo mɛ lɛ, ye na ɖiɔ agbasa yetɔn, ye na ɖo yi kpe Kristi Jesu. Mɛ ma vo ɛ lɛ, oku na wa mɔ ye. Eyin oku ka mɔ ye, alindɔn lɔ na yi. Ayigba glɔ mɔ wan na ɖu agbasa lɔ to ma, e na yi ayigba glɔ, mɔ wan na ɖu agbasa lɔ. Uwɛ do dohia lɔ, obo ɖe kpekpe, tutɔju ɖe kpekpe he mi to biba na goxɔ mitɔn, kɛlɛ ɖi mɛ o, goxɔ ɖe Jiwheyɛwhe nɔ na yisenɔ lɛ bɔ mi nɔ gba kple kpo papata, ovɔ kpo ovɔ kpo wɛ. Nu he mi ɖona wle bo na, bo na tɔju to nugbo mɛ wɛ nyi alindɔn mitɔn, nuɖuɖu gbɛ tɔn ɖe mi gan nɛ, na ɖo tɔju alindɔn mitɔn, na ɖo yi ehe nyi owanyi na ɖo do acɔ nɛ, nu do akɔn na nu ɖo do acɔ nɛ, jo na nylando ɖo do acɔ nɛ, hwihɔn yi Jiwheyɛwhe sin nukɔn to ɖɛ mɛ to hwe lɛ kpo, na ɖo din Jiwheyɛwhe to nugbo kpo adodo kpo mɛ, na ɖo do acɔ nɛ. Bɔ ma sɔ yi nukɔn hugan mɔ, na nɔ te to fi na ɖo sigan to xo ɖɛ. Baba to Jesu sin nyikɔ mɛ, xo na mɛ he lɔ, wu ɖi a na mi ɖɔ ɖi, n ɖe a hɛn mi bɔ n tɛ ɖɔ lɛ, sukpɔ tin bɔ ma kan da'yi, bɔ e do dohia ɖɔ gbigbɔ towe wɛ to azɔn ji, na ɖo sigan to do mɔ jɛ mɛ, nu wiwla lɛ hia mi, bɔ n ɖɔ n do gbigbɔ towe to Jesu sin nyikɔ mɛ. Baba n xo ɖɛ, n se gbetagbe ɖi mɛ ɖe ɖɔ ɖɔ, yisenɔ ɖe kpekpe ɖe na gɔn ehe nyi ji xixɛ, xɔ e to gigo mɛ lɔ, e ba yi ɖɔ Jiwheyɛwhe jlo ye ni, mɛ he ye na hu mati lɛ, bɔ e ka na sinyɛn gbe we, e na sinyɛn gbe. Mi lɛ ma ka nyɔ nu e mi biɔ wa, jɛ wɛ nyuɛ. To kpokplɛkpo mɛ, sɔ ɖe mi na xɛ ji xwe yi sɔ, sɔ ɖe bo na ɖo kpe we to asɔ mɛ, sɔ ɖe mi ma xɛ yi ji xwe yi sɔ, bɔ ye na ɖɔ ɖɔ, be mi yi Jesu lɔ akabi hia lɔ wɛ mi jlo na yi, bɔ mi na gbɛ ɖɔ mi ma ja yi hia lɔ, jɛ Kristi Jesu wɛ mi na yi. Kplɛkpo mɛ, ɖike mi ni nyi towe. To ku mɛ o, to gbɛ mɛ o, Baba, ɖike mi ni nyi towe to nugbo mɛ to Jesu sin nyikɔ mɛ. Ɖike mi ni nyi mɛ ɖe a na ɖe kunnu na to Baba sin nukɔn, to ɖiɖe a ɖɔ ɖo to xo towe mɛ. Ɖɔ mɛ ɖe kpekpe ku winnya ɖo gbɔn mitɔn dali to ayigba ji fi, mi na ku winnya mɛ lɔsu tɔn to Tɔ sin nukɔn. Mi ma nyɔ mɛ lɔ. Ah, Baba, n xo ɖɛ to nyikɔ Jesu tɔn mɛ, na mi ni ma nyi mɛ ɖe aho a na ɖe kunnu jagɔ na blo to Jesu sin nyikɔ mɛ. Mi ni, Baba, mɛ ɖe Kristi Jesu gbɔn gbigbɔ etɔn dali na ɖe kunnu ogbɛ tɔn na bo na ɖɔ, n nyɔ mɛmɛ nyɔnu he, n nyɔ ɖevi sunnu he, n nyɔ ɖevi nyɔnu he, n nyɔ azɔn etɔn ɖagbe lɛ, n nyɔ ye. Ah, na mi alɔgɔ, na mi sigan do yi nukɔn. Sɔ ɖe zinvlu lɔ to cicɔn ayihɔn blebu ji, a ɖike zinvlu lɔ cɔn mi ji blo, a ɖike cɔn ayiha mitɔn ji blo, a ɖike mi din zinvlu mɔ blo, a ɖike zinvlu din mi mɔ blo. Gbɔ hinhɔn towe ni tita to mi mɛ, gbɔ hwe ɖe kpekpe nu to yi mi, to azɔn mitɔn gigɔ yi nde mi na yɔ alɛ kpo papa ta mɛ. Ɖike na ma mi nɔ mɔ jlɔjɛ ɖe na nɔ tin mi wlɛ kpodo yɛ kpo co to ɖɛ mɛ, to lilɛ mɛ, to walɔ mɛ, to sinzan mɛ, na gigo towe kɛɖɛ. To Jesu sin nyikɔ mɛ wɛ n xo ɖɛ lɔ te. Ni cɛ. Mɛ wana, ma sɔ yi nukɔn hugan le mi n ɖɔ do, ce e sɔ yi hwe ɖevo nu to jlɛ mitɔn ogbɛ kpo gbɛsu kpo mɛ. E ɖa lɔ.